Mluk liăng bơ, jêh sâu i anh à, bơ bơ ruê. Nó đổ, nó sai. Phong mi quay phim nâng bật đèn. Ran tay lang i đô. Đó. Đô hên ran tay đô. Đô nka ray nơ pai. Nhung ray. Wen ku. Mina ta ăp. Tơm bol bơh. Tơm bol bơh, chặt xe. Thầy yên tâm nè. Vô cần tập Ê khleh. Khao sao da mah. Ta me ma dăng. May lăh păng pre ta. Da ela êt. Giơ ta. Min lŭk nơh, lŭk pô pha nơh. Dêh be mar ma. Ên yôk nơh. Ntai kung yôk kung tang tông. Plao ăn deh răng mâp plao i koh deh. Khi bia ăn ta mă. Nau tâm hông, nau tâm dịch rằng nau bớt cái mình đờ rê. Hả? Video. Coi, coi. Ồ. Quay hình luôn. Ba lĕ, ta, năm ba minute, ba ta. Nè, nó quay, nè, nó mày. Ngay chết đẹp. Quay lẹ minute rê, lah mày tụt. Cho đó, nó sau đó rồi đây. Quay video kìa. Ran tay ta đinh đó, đó. Ừ, sau tay được rồi. Đó bà. Anh mà chal bih ai prăp tô anh bà. Có bà. Đó phần tụ hai prăp rồi. Đó bà. Cái chả là. Ừ. Rồi, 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 rồi. Ăn đi. Cái đấy ba. Mình được nông ớt tên được. Không là.